Dbaajmowin iw Giiwednong Waaskonenjiganan, Waawaatewin. Bboong naakshig apii gii-naa-giishbakdeg. Piichin gii-debnaanaa e-maamiikwaamnaagwak eteg giizhgong. Miinwaa aabdeg nanda gii-aawnoon Giiwednong Waaskonenjiganan. Niinwi gii-wiindmaagoomi binoojiinyag. Owe giinwi gaawiin ga-gwiishkwshindaansiinaa iw Giiwednong Waaskonenjiganan apii dbikak. Giishpin niinwi zhichgeyaang, iw Giiwednong Waaskonenjiganan da-bi-zhaawag miinwaa ga-maajiingoomi. Mashkiigo-nwewin Giiwednong Waaskonenjiganan zhinkaazgog Waawaatewin. Apii tegin bezhig maage niizh kumaksingin giizhgong, maajiibidegin, maamiikwaamnaagdoon. Wiinwaa geget mushdebnona giizhgong naaniimwag. Piichin ga-noondaan e-nwegin miinwaa ga-biijmaandaan ezhmaagwak. Giinwi gda-zhinkaanaanaa jiibay ni-niimwidin. Dash edming mnidoog niimwag. Aabdeg dash giinwi gda-gjitoonaa miinwaa gda-zhichgemi. Giinwi gda-gjitoonaa wii-gwiishkwshindaming Giiwednong Waaskonenjiganan apane. Ganabaj giinwi gii-wiindmaagoomi zaam gbeyiing bboon giizhgoon. Dash aabdeg gii-giishbakde. Eni-piichaag miinwaa eni-piichaag ni-bmibide. Miinwaa gii-te gchi-bangii giizhgadeg. Dash bezhig e-aawang gegoo. Giinwi getziimag miinwaa gekaajig gaawiin wii-zhaang ngoji bemtigwaaki miinwaa baambatooyang bemtigwaaki, memdage go dbikak. Zaam dbikak gii-baatiinwag wesiinyag. Bakdejig wesiinyag. Zaam gii-aawan bboong miinwaa gii-te gchi-bangii miijim. Miinwaa wiinwaa gii-zegziwag owe ga-daapnigoomi ngoji iw ma'iingan maage gegoo. Dash mii owe bezhig zegziwin gaa-zhichgaadeg niinwi. Dash mii owe jiibay niimdiwin, owe edming mnidoog niimwag. Owe dbaajmowin Giiwednong Waaskonenjiganan.